Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa. Dir zot, rann nou nou pei. Bonzour tou dimoun, byenveni dan en lot nou progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi dan nou progranm nou annan Msye Ahmed Afif. Bonzour Msye Afif. Bonn apremidi, Victoria. Msye Afif, la resaman nou'n vwar ki dan Lasanble nou'n tann Msye James Michel koz lo SONA, State Lanasyon. E i annan en kantite dimoun ki'n revi sa statement ki James Michel in fer. Letan nou pe get sa SONA, nou'n vwar ki i annan en kantite nouvo keksoz ki zanmen nou'n tann sorti kot son gouvernman, pe ganny propoze, en kantite nouvo keksoz. E sa i an kontradiksyon avek bann keksoz ki'n ganny mete dan Bidze par Minis Finans Jean-Paul Adam lannen pase, lafen lannen pase. Ki mannyer ou krwar sa bann sanzman, sa bann entrodiksyon pou afekte Leta Nasyon Sesel pour sa lannen ki pe vini? Well, premyerman, ler mon'n ekout sa diskour, pour mwan, se en kontradiksyon. En kontradiksyon dan lesans ki, zis enn an avan, Msye Michel in vini e in akiz lopozisyon sirtou ki zot pe fer bann politik popilis, politik bon marse, an propozan ki vyeyar ti devret ganny bokou plis larzan, i annan serten pansyon ki pe ganny peye, ki swa devret ganny redwir oubyen pa peye, par egzanp pour Lasanble, eksetera. Koz lo lezot mezir, 13enm mwan saler, eksetera. Me an gro, li i ti dir poudir tou sa bann mezir pa soutenab, sertennman lo pwennvi bidze gouvernman. Enn an pli tar, i vini i dir tou sa bann keksoz ki lopozisyon ti pe demande, la i posib la. E i pe al fer. I pa donn okenn eksplikasyon ki mannyer i pou fer sa posib atraver son bidze. Alor pour mwan, ou fek dir pa posib, en sel kou ou dir posib. I en kontradiksyon. I paret prezan, i paret poudir li ki pe fer politik popilis, par lefe ki nou, nou ti dir posib, me nou ti eksplike ki mannyer nou pou fer li posib. Me li, i pe fer li posib san eksplike ki mannyer i pou ganny larzan pour kapab pey tou sa bann ogmantasyon dan pansyon. Sertennman, i pa pou vin akoz ou pe redwir bann pansyon minis ek Lasanble, parske i pa pou menm nivo. Sa bann pansyon ekstra ki ou pe al peye, i pe kout de santenn de milyon roupi. Me petet, ler i pe koup saler minis ek lezot pansyon, i a fer en saving, kekfwa en 20 milyon, kekfwa en 30 milyon roupi. Me de lot kote, i annan 200 milyon roupi pour li al trouve. An plis ki sa, i pou annan li lezot larzan ki i pou bezwen trouve, parske i pou kree en trou dan son bidze, ler dimoun pa pe repey loan, parey ti'n ganny prevwar pour HFC, in write off en kantite. Dan lezot kote, in redwir serten repeyman dimoun. E an plis ki sa, i annan pour li trouv plis larzan pour pey welfare. Alor, kote i pe al ganny tou sa larzan? Pour mwan, i pou fouy en trou dan son bidze. E i pou bezwen rod en fason pour li fer sa. E pour mwan, mon pa pou trouv etonan si tre byento nou pou tann nouvo mezir ki pe al ganny anonse. Par egzanp, ki kalite mezir ou kapab dir nou zot ka entrodwir? Par egzanp, mwan, mon pe mazinen bann taks ki fasil pour gouvernman, se bann taks, par egzanp, lo fuel, ki kapab fer monte. Pa bliye, zot anmas apepre 500 milyon roupi zis avek fuel tou le lannen. Plis ki 1 milyon roupi par zour, atraver bann loto ki roul lo semen. Tou dimoun ki aste benzin, zot zenerater, eksetera. Posibleman, i a met 1 roupi, 2 roupi ekstra lo laponp. Posibleman, i a fer monte taks lo veikil. Posibleman, i kapab fer monte taks lo road tax ki nou peye. I annan plizyer lezot mezir zot kapab fer. I sizere poudir petet i pou al fer en odit bann gro lakonpannyen, e i krwar i pou ganny larzan, me sa se keksoz ki zot in dir pandan plizyer lannen. Me zanmen in annan sa volonte politik pour zot vreman fer li. E alor, mon krwar ki pou arive, sekter prive, ler i pou realize i pe ganny oblize fer monte saler, en gro lakonpannyen sirtou, ki ou pou bezwen vin kot li, tou fason, parske zis li ki la. I annan plizyer dan Sesel ki ase gro, ki vreman komann marse en kantite. Zot pou fer monte pri zot bann keksoz. Zot pou realize marse dimoun annan plis roupi dan zot pos, zot saler en pe pli o, pri sa bann keksoz pou monte. Pri dolar pou monte. E ler sa bann keksoz pou monte, otomatikman, sa benefis ki ou'n gannyen atraver logmantasyon, swa 13enm mwan, swa lezot fason ki'n donn ou plis larzan, pou disparet, parske ou pou pey plis de lot kote. Savedir finalman, konsonmater pou vwar li dan menm pozisyon. Biznes aktyelman, serten biznes i riske fer menm pli byen. Paske ler ou ogmant en kou lo li, i ogmant kou lo son prodwi, ou menm ki vin peye. E i pou menm fer li ogmant plis par sa kou ki'n monte. E li i anmas en pti gin an plis, me konsonmater pou pey le kou. Ki fer pri lavi monte. E i pou fer pri lavi monte pour en serten peryod letan, ziska ler i stabilize. Alor ou pe vreman, ou pe zis anmenn en, i vin parey en kalite mekanizm ki ou pe mete, ki zis destabiliz pri pour en serten letan. Ou pe tir la, ou pe met la, ou donn li ek en lanmen, ou pran ek lot lanmen. Osi dan sa SONA nou'n tande ki James Michel in eksplik en pe nou devlopman, an itilizan bann mezir kont lezot pei pour montre ki nou devlope. Eski ou annan en larepons pour montre en pe ki i pe esey dir nou? Bon, mon'n tann en pe bann konparezon ki Msye Michel in koz lo la. Enn ladan sete ki mannyer ou kapab dir poudir Sesel i en pei koronpi, kan li i tre o lo lalis Transparency International ki montre ki nou lendeks pour Sesel i tre o. An plis ki sa, i dir koumsa, ki mannyer ou kapab dir nou koronpi si IMF e Labank Mondyal pe donn nou lasistans? Zot pa pou donn ou si ou en pei koronpi. E sa largiman pa marse. Sa largiman pa marse ditou, paske mon kapab donn ou en lenstans kot Nizeria, ki 136enm parmi 168 pei, Sesel i bokou pli o an term son lendeksasyon lo koripsyon. Me malgre ki i sipoze, anfen, ase koronpi, 136enm parmi 168, i fek ganny 200 milyon dolar mwan pase avek Labank Mondyal. Paske ler zot fer lasistans avek pei, i pa baze lo lefe ki ou koronpi, ou annan en serten nivo lendeksasyon. I baze lo lakor ki ou, konman en pei manm Labank Mondyal oubyen pei manm Fon Monneter Enternasyonal, e laranzman ki ou annan. Si malgre ou pei ganny vwar konman koronpi, me ou pe servis ou bann loan, zot pou kontinyen pret ou. Paske sa i en keksoz pe mars lo en lot ray konpletman diferan. E alor, sa pa ti en legzanp. In donn en lot legzanp kot i dir poudir Sesel i fer byen an term son ranking pour ease of doing business, savedir lafason nou fer biznes Sesel. Me nou rank i 95enm. Moris, par egzanp, i 32enm. Ki mannyer nou kapab 95, nou fyer, me nou vwazen obor nou i 32enm? I pa bon. Ler i dir poudir lo kote lapovrete, nou 64enm lo lalis 188 pei. Me ler ou get en pei parey Singapour, i 11enm. I ptipti osi. Akoz nou anba laba? Ler ou get rapor UNDP, i annan en ranking ki zot apel sa Gini coefficient. Pli sa limero i o, pli i vedir i annan dimoun vreman ris e dimoun vreman pov. Disparite larises i gran. Sesel, son limero i 0.5658, dizon 66 poursan. En pei parey Sri Lanka, kot i annan bokou lager, i bokou pli ba. Annefe, i dan 0.4, savedir preski 40 poursan. Sesel, i annan en gran disparite ant sa ki annan ek sa ki napa, konpare menm ek en pei ki fek sorti dan lager. I tro o an konparezon avek bann pei dan larezyon. Nou pa pe fer byen. Nou kapab amelyor en kantite opre sa ki nou devret ete. E ou'n donn nou en bon leksplikasyon sa kote finans. En lot keksoz lo kote lekonomi, nou annan en group, SCCI, Chamber of Commerce, e nou'n tande la resaman in dan nouvel, lo kote SONA, in pran sa 13enm mwan ki pe ganny enpoze lo sekter prive. E osi nou'n tande ki son chairman pe resign. Premyerman, eksplik nou ki mannyer gouvernman in pran sa desizyon pour enfors sa lo nou? Letan nou gete prezidan li, i pa en dimoun biznes, i pa'n fer biznes, me solman in pran sa desizyon pour siporte. E nou get Marco Francis ki li lo son kote, i sipoze chairman en board pour defann lo kote sekter prive. Ki bann lenpak sa i kapab annan pour pei? Well, parey mon'n dir taler, en desizyon pour zis ale san konsilte ou bann manm vreman, li konman prezidan Lasanm Komers, pour ale pour dir, be, nou pou siport sa mezir, sa lo en kote. Lo lot kote, mon tann li dir poudir, par kont, i konpran akoz gouvernman in fer sa, paske si gouvernman pe pey 13enm mwan, sekter prive devret fer parey. E tou dimoun devret fer parey. Sa se son parol, ki ou gran, ki ou pti. Me en pti moman apre, i vini i dir koumsa, wi, tou dimoun devret pey parey, me selman i krwar i devret annan en negosyasyon pour donn egzonerasyon serten dimoun pour pa peye. Ou pe kontredir ou lekor. Si ou krwar i devret across the board, apre ou vini ou dir, be non, be i annan serten ki pa devret peye, e la ou pe al negosye lekel pa devret peye. Swa ou fer li, swa ou pa fer li. Sa ki pour mwan i sagrinan, se ki bann mezir koumsa pa kapab ganny enpoze lo sekter prive. Mwan, mon krwar i devret toultan en negosyasyon. Ou pa vin anonse ou pe al fer li, ou pe al enpoze, ou pe al pas lalwa byento. I devret annan en negosyasyon. Ou devret gete ki leta lekonomi i ete. Ou devret gete ki lenpak pou annan, par egzanp, lo serten biznes ki pa pou kapab pey sa 13enm mwan saler zot bann travayer, e menm serten riske konsidere redwir zot lafors travayer. Ki prezan i vin en keksoz ki move pour lekonomi parski dimoun perdi zot dyob. E alor, ou devret, otan ki ou kapab, travay avek sekter prive. Pa vin enpoze. Pa vin enpoze pour bann rezon politik. Savedir dan sa ka la ti napa negosyasyon avek sekter prive, i en keksoz, parey ou pe dir, politik bon marse. I paret, i paret parski ler nou get bann lanons ki'n ganny fer, premyerman, Prezidan i koz lo la dan son ladres. Apre, nou vwar prezidan Lasanm Komers, ki li aparet, i vini i dir i siport sa konpletman. Pa bliye, prezidan Lasanm Komers ti dan PPB Lepep. Answit, i vini i dir koumsa, la prezan i pe negosye ek gouvernman, pour gete ki mannyer tou dimoun pou al enplimante. Apre, sel kou ou tann ankor, i pe negosye ki mannyer serten pa pou enplimant sa mezir. Se, pour mwan, se en fars. I kler pour dir pa'n annan konsiltasyon. I kler prezan zot pe rod en fason pour adapte sa desizyon avek sekter prive. E finalman, ki pou arive, se ki dimoun pou ganny plis roupi dan zot lanmen, me de lot kote, se en lekonomi ouver, konman roupi vin plis dan pos, pri pou monte, pou aziste, e konsomater pou vwar pour dir zot pa pou vreman benefisye. Kot konsomater kapab vreman benefisye, se kot gouvernman li menm i koup sa bann gaspiyaz, kot larzan pe al dan pos zis serten dimoun. Se la ki ou ti kapab fer, ou ti kapab koup lo koripsyon. Me i pa'n koz nanryen, apard ki dir i pe al, ankor i'n pran en lide dan lopozisyon, i pe al set up en Anti-Corruption Commission, ki lopozisyon ti siporte, me ki ti dir nou pou fer sa an servan lekspertiz enternasyonal avek bann enstitisyon ki byen ganny respekte. Me li, par kont, i dir i pe al fer sa, e i dir i pa bezwen aprann leson ek personn. Me ou bezwen annan konparezon enternasyonal e servi leksperyans enternasyonal si ou anvi fer mezir ki efektiv. Si ou pe dir sa, i vedir i pou en lot lenstitisyon ki pou napa okenn ledan, zis parey Public Ethics Commission ki'n ganny set up pa tro lontan. Zanmen nou'n tann personn ganny pourswiv anba sa lalwa. Zis parey Public Enterprise Monitoring Commission ki'n ganny set up pa tro lontan, 2 an disi, ki zanmen nou'n deza tann okenn public enterprise ki menm ganny koz lo la plizyer fwa an relasyon ek koripsyon, ki personn pe ganny pourswiv. Alor, e la i pe dir i pe al set up en Anti-Corruption Commission ki pou napa okenn konparezon enternasyonal, probableman, parski i pa bezwen pran lide personn. E alor, i pou zis en lot komisyon. Alor, se ankor zis bann parol, zis bann mezir ki ganny mete pour bous lizye dimoun, pour fer krwar pour dir nou annan mezir kont koripsyon. Me se la kot nou ti annan en sans pour nou retourn larzan ki sorti dan pos serten endividi, ki fer nou lendeks tre o an term Gini coefficient, ki montre pour dir i annan disparite ant sa ki annan ek sa ki napa. Si ou le fer dimoun ganny larzan, retir larzan dan sa bann ki'n ganny bann byen mal aki. Retourn sa kot dimoun. Se la ki ou pou vreman fer Seselwa vwar son vre larises, vwar son bann byen, e fer li vreman benefisye dan nou lekonomi. Pa atraver bann donn en kote lanmen, pran lot kote lanmen. Ok, Ahmed, nou dir ou mersi pour sa leksplikasyon ki ou'n donn nou lo SONA. Nou remersye zot pour ekout nou progranm. Nou a vwar zot dan en prosen progranm. Mersi. Mersi. Seselwa, leve.